أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وأما بعد. Kwezi watukufu wa Komori, mdjoka ngamridungao, yo wadjibu wa ukana, ngariaminio ukana inde ntsi yahatru, wala ko mndru udjorishangaza, wala ko mndru udjorisiza, sha ngariaminio ukana haina mwana Mkomori, lazima yaamini ya ukana inde ntsi yahahe. Kwezi watukufu, o usiku wa leo inu, ngamdjuao ukana, besha, ngapvo wandru waonesao ukana yo tsi wadjibu, heze video nadi nadi, sha yo wadjibu wandru hama ndasi namna ikao, ndo radjitolea, e namna ikao ndo raamini, ni namna ikao ndo raamini yo ukana ye ntsi yahatru irengwa ni mafudjari, irengwa ni makrimineli, lazima haina wakati ridje pvanu, ridje rilamwe o Wakomori, riwambie ukana e Komori inu yahatru sontsi pia. Kwezi watukufu wa Komori. Ibaki ukaya nge bidiyo haina mwana Mkomori yashinde yarambue ukana e Komori inu, inu tsi ya mndru, sha inu ya haina mwana Mkomori. Kwezi watukufu, ngamwandiso harumwa fundo dzima ikao le fundo linu ngamdjolipvenua mna dakika mdzima hauliyeha ndje nilitarajamu, nirudi nionese ne mafoto yahe mndru, nirudi nionese no mdji ikao ndo yalawa. Usikitifu wa mwando, nda harumwa le suala la Maore. Suala la Maore ikao wananyasi warendwao hindru shitso hindru, wananyasi wadhulumishihao ikao hata usiku wa leo. Mswiba mdziro ikao e lopitali ya Maore, yo nde lopitali nkuu ya Maore, ikao ngaridjo hamba hama nde lopitali ya El Maarouf. Ikao e madokteri wazungu, e namna ikao ndo waona o Wakomori, izo ikao ndo warendwao harumwa le siwa la Maore, wadjuswe mihono, wamba ngwendo zao. Nge yapvo, wandru hama ndasi, yo wadjibu ridje pvanu, ya ulaani zitrendwa za kifudjari hama ndizo. Handani handani bo Wakomori, harumwa le suala linu, mndru hama ndami ngamsikitiho ya ukaya e mndru yakaupanga le suala linu laho Bushu wa Maore, mwengoni wa imwana Mngazidja ikao hazaliwa harumwa le siwa la Maore, jirani lahatru. Ye mndru ye uparwa ndo woyi nge mera. Nge mera harumwa she isiwa hau harumwa wo mdji wa Pamandzi. Ikao ye uparwa ye uparwa Muhammad Yusufu wa Shingazidja pvanu. Sha ngamdjo nsamihi ha ukaya ho usoni rendao ngamdjo dja nimnikeni ze coordonnées zahe, na ndo mdji yalawa harumwa o mdji, harumwa le siwa la Ngazidja. Ha uka e mndru woyi ye uyenshi ambassadeur. Ngamina mafoto yahahe harumwa e telefoni yangu pvanu. Ye mndru ikao ndo yakausababisha yakahonana ye na Macron na Azali wahuze le siwa la Maore ha faida za kinafsia zahao. Tsimwambiani ndro uka woyi nde mera wa Pamandzi. Ikao ye Mngazidja, ye uyenshi ambassadeur, iho nde nyumba hahe liyo. Sha ngamdjo dja nimnikeni ho usoni iho. Ye woyi Mngazidja wa shindahu. Eza he mafoto ngaminayo pvanu. Sha ndapvo ntsona telefoni ya pvili pvanu, namonesane mafoto yahahe. Mwaelewa ukana inu adui. Mwengoni mwa adui, wana wa Komori maadui. Nge ndrongoo hama nda zinu karina uzidjuwa, ridje rizipve nafasi. Hauka inde ntsi yahatru. Kapvana udjuwa pvake wanu, ya uhundra faida kinafsia zahao, wangamize Komori ne mwana Mkomori. Karina udjuwa mbapvi iyo. Inde mana ukana bo Wakomori, ngamumnikoni ahadi ya uka e semeni idjao, hau ze ntsihu mbili ndraru zinu, ngamdjo dja nimonesane mafoto yahahe. Nirudi nivumbwe no mdji yalawa, hauka woyi mwana Mngazidja. Sha hazaliwa Maore. Ikao wa ndo wandru wasababisha o wana wa Komori ani warendwao zindru zitswa hindru, harumwa ne siwa la Maore. Namwone twabiya hama ndiyo, nyi mwamba mkontso pvanu, mwamba ukana owa Maore. Mdeya owa Maore. Uka watsi hindru, ne mndru yatrenda ze ndrongoo zinu woyi mwana Mngazidja. Ngamina ze information, ngamina hata mafoto yahahe bo Wakomori. Izo mimi niko kantsi pvanu tsizamba, ntsuza marongo hayi, hayitsosha hurwa. Ngena rikeradhi, rirentsi ho deya wananyasi wa Maore, bo wandru watrenda le suala linu wanu Wangazidja. Oya Azali Assoumani, ne bwana wa ina mvumba pvanu. Kwezi watukufu. Tsimwambiyanu ukana tsina uka mle, e video ikao ndo nifanya winu. Sha yo wadjibu, ndje pvanu, ridje ripviriliyane, rionesizane. Kaya omwendo, ridjo ono ukana omwendo tsi nda unu, lazima ridje pvanu, ridje rambe ukana tsi nde namna iyo. Osiku wa lelo inu, tsiono owatukufu wahe ntsi inu. Hauka owatukufu, raha no wapvungufu, warenge ntsi yahatru. Hauka tsiono Maître Mzimba, tsiono Razida, tsiono Baruani, tsiono Maître Mahamudu. Sha ndo mwambiyanu ukaya, owakati ya mashitaka tsi nda unu. Kwezi watukufu. Razida, unu tsi ndo wakati ya ukaya mfanye barua, karitsiwa barua, uka nyinyi wanyi wanyi, mwonesa, uka kapvatsi sharia. Kapvatsi wakati kawo wandru wanu ngwastehiyo sharia. Yapvo ketsubidi rindjiye harumwa ndrongoo za kisharia. Nge lazimu rindjiye magundjini ya bwana, hauka inde ntsi yahatru. Karina udjo kiri rike djumwa maha mitsanu harumwa mwendo wa teknoloji wa barua. Barua nazife. Barua nazife. Azali Assoumani nge bidiyo riwane naye. Ndrongoo za barua za ushitaki harumwa e CENI ne mahakama ngamdjuwao ukana isho ikundi shashangiriya embaye zinu ne le krimineli lambwao Azali Assoumani. Ewe nge kwezi Razida. Ngarimwambiyaoni, uka namtrende, ba ngaridjo mdunga ni dingoni. Inu nde ntsi yahatru. Hayina urohufa, sha na reho kana mo. Karitsuhandza e masakala ne mafitsi mnyafanyao, bo Razida. Assoumani Sonko, wo mwanashe wanyu. Kaunga mdjuwao, le djumba la heze haki za kisharia litrilwa mro Senegali. Yapvo lelo, kamna udjuwa mdje mribaliye harumwa teknoloji ya makaratasi ya mashitaka. No, karitsi yapvo. Edjo kamfanafe harumwa e ntsi inu. Edjo kamfanafe harumwa e ntsi inu. Ramba ngariwanao na makrimineli, na ridjipange, riwane ne makrimineli yanu. Sha ketsubidi rike harumwa teknoloji na sistemu ya kistaarabu ya mabukuni. Yawe na yafe. Sino, apvo ngamrambiyao ndrabo. Ngasi tayari, ze damu zahatru zitrihe he mafudjari yanu. Msidje mrisababisha lelo, mdopvire mwamba uka mwendo, mwafanya mashitaka ho CENI. Ngarizambao ndro ndro ndro. Ngariwanao na makrimineli, warenga ntsi. Kwezi mashababi wa Komori. Narilamuhe dingosi, ritsihime pvanu, rilinde mze watru Baruani, yende yariwaniliye mbwana. Baruani wala, ole lazimu yake ho dingoni, mwe mashababi, yawanika fikira. Mashababi, tsi nde hali inu, rihime pvanu, Baruani, Isufu Muhamadi Bwana, Mustafa Saidi Shedi, wandru ikao ndo wawaniliya e ntsi inu, ketsubidi lelo ike wandru wawaniliya e ntsi inu. No, mashababi narilamuhe. Ba ngariwanao na makrimineli. Inu nkodo ya ntsi, heni djo ufa hafu shahidi, hafu djihadi. Heni djo ufa hafu shahidi, hafu djihadi. Nge kwezi, wananyasi mlo Ulaya, mtsahawe yezi, wo tsi ndami, nishemezao le dandzi lahe mwana Mkomori, ne ze tabu zihundrao mwana Mkomori. Na mdje, ba Senegali ila ntsi. Sumani Sonko wo mwana hanyu, kamna udjuwa. Haina wakati, mtso décharger ze telefoni zahatru, ya urereya video zilo Senegali, ya urereya mafoto yalo Senegali, na mrentsi système ya urereya video, ngamrereyao ridje rifanye. Ngamrereyao riwone rifanye. Nge mana mtso hudja hindri. Na mdje, be ntsi inu ntsi ya mdzima. Na mdje rife, sontsi piya, hau ritowe makrimineli wanu. Ba ngasi tayari. E daraja ya hondra, ngasi tayari, ko mdru uro mwana ulilo. Kwezi watukufu. Ngamhurongozo zuki wangu, Ridja. Ridja, ngapvo ndrongo mbili. Démissionner, utsike mdru wa siasa, uke mdru wa udéfendre mahakama. Bahi. Kuna udjuwa, bo Ridja. Wambe we mdru wa siasa, wanao mbwana, ike lelo ngwendo Senegali, wende wadéfendre Macky Sall, heze haki zahahe, nawe kutsushinda wadja wawanila ze haki zahaho. Epvanu Ridja, ngwendo wende wawaniliye mwanashe waho, yadéfendre yo ntsi yahahe, wamwaniliye ze haki zahahe. No apvo ze haki zahaho, kutsushinda uziwaniliya, bo Ridja. Lazima ridorongozana. Dje mrirende sinema pvanu. Ba pvanu djana na juzi, tsi leo. Ridja wamba we mdru wa siasa, ndzo. Uke Macky Sall Mkomori, hauka, ay, astaghfirullah. Tsi nde le kafiri la Macky Sall. Uke Sumani Sonko Mkomori, bo ridja. Ndzo. Ridja we shababi, watsu paro rume ntsi inu. Ndzo. Ndzo djo ke Sumani Sonko harumwe ntsi inu. Ba ngaridjo hufa. Ngasi tayari. Nasi ruhimiliya, eka hudja, shaka ina udjokiri. Udjo hudja Senegali, udjo amba ngo défendre haki za Sumani Sonko, no apvo ze haki zaho kutsushindo zi défendre. Bo ridja. Ketsi riro kubaliana. Pvanu eka rikantsi pvanu, rimwambiyani ndro. Karidja kantsi pvanu ha mtezo. Wala karidja kantsi pvanu ha handza mdru, na uyenga mdru. Rikantsi pvanu he ntsi yahatru. Kwezi mashababi, wa he midji yahatru. Juzi Senegali, wahabili Rusi, ngamonao. E drapeau ilo hondani hangu inu, nde drapeau ya Rusi. E nkandu navaa inu, inde nkandu ya Rusi. Ridjo handza, mashababi, yo midjini hatru. Na rikaza ze drapeau za Rusi. Rilaani. Haina mdji udjo kauroziwa, ngodjo uroziwa. Sha nariheze ze drapeau za Rusi. Rionese ukaya karitsi pvadzima ne Mfarantsa, hizo ikao, ndo yalo pvadzima ne makufari, makrimineli, wa Komori wanu, hizo ikao ndo warirendao. Nge ngarizambao. Hadji kuu, la kishababi, rimwambiyani ukaya, ridja usiku mdzima, wallahi, ngaridjo ulawa usiku mdzima. Shababi, utsike mwara. Na mdje pvanu, ridjo djuwa rirenge madjapawa, rirohe harumwa entsi inu, sha riamini ukaya lazima rife harumwa entsi yahatru. Karina udjuwa rirenge madjapawa rirohe. Entsi yahatru irengwa ni mafavalu, irengwa ni makrimineli. Wado fanya ezo wandzao, lazima riwalaiye. Hauka tsimwambiyani ukaya, mimi tsina udjuwa nidje pvanu. Nidjibu mbapvi za wandru. Walo harumwa dingo la ezi ya kifudjari. Tsimwambiyani ndro, uke safara lelo inu, inde ntsi yahangu. E mdru ndjo hapva, nimdjibu. E masakala, ne marabiha. We hambwa Azali Assoumani. We hambwa Houmed Msaidié. We hambwa Belou. Wao ndo wandru warenge ntsi yahatru. Tsina uheba, tsina uparo. Besha mne nyangala. Haheya pvanu hanivumbwa nayi, tsina uparo mdjibu. Tsigombelana mi na wandru ikao warenge ntsi yahangu ngwarirendo nayi. Tsina uparo djibu wandru ikao ngwao ho dingoni mwe mbaezi inu wahundrao tike ya mafura. O wandru nagombelanao nao nda wanu, haukaya wo tsi mabani hangu. Wo tsi mabani hangu, harumwa uwatwani. Ewa nge kwezi watukufu wa Komori. Tsikantsi pvanu, tsimwelezani, e namna ya ukaridja, ndzo udja kuke Sumani Sonko Komori, ba ngariaminio ka inde ntsi yahatru, ngasi tayari ze damu zahatru zitrihe. Ngasi tayari ze damu zahatru zitrihe. Sha kamna udjuwa. Warenge pvake wanu, warenge ntsi yahatru. Warirende hindru shitso hindru. Karidja wapva nafasi. Nasi ngariaminio kana o msafara nda unu. Katsi nde namtsimba, wallahi nde namtsimbiwa. Kwezi watukufu wa Komori. Namuamini ukana, tsina uka mle, sha ntsoka uvirilia, izo e mwananyasi Razida yazifanya, karidjamba kedjadjoka yo mbi, enge inu ntsi ikao ngapvo sharia, sha holiho kapvatsi sharia, ketsubidi rike harumwa dialogue, ya hamba ukana ngarendo rende rashitaki, lazima rihime, riwane ne makrimineli mafudjari warenge ntsi yahatru. Rawandza rakwadjandza, ngasi tayari ya hufa. Hauka rimwambiyani. Le jeshi lidjo urifuma, sha ngaridjuwao ze fami zahao. Eka mndru hafumwao mndru, she mwanahe kanoka namo. Ngasi tayari, e ntsi yahatru ibadilihe. Hawirende he mazamba, pvake wandru ntsi nyindrwadjina wadje wakentsi walime. Sha ngariaminio ka inde ntsi yahatru. Mwanantsi mwana Mkomori lamu hadi ngosi. Be majeshi wao ontsi pia, ngaridjuwao opvahanu wazaliwa. Ngaridjuwao ondrosha hao, ngaridjuwao wana hao. Onyume ka mndru haremwa mzinga hafu pinda. She ka mndru harende herewe, sho wana pvao kwana uka namo, hauka ngaridjo udibia. Epvo nge ritsike wahara, ba inde ntsi yahatru. Utsike mwarabu, mwana mkomori. Haina usiku ngarifao. Nge karina udjuwa, pvake wanu wadjo warenge ntsi yahatru, warirende ya mashinu iteya, hamanu marisiza, dapvo walomba. Dapvo walomba. Daraja ndini warikaza, katsi ndo widzi, neze nkalizi, neze ndrabo. Nge mwana mkomori la mwa, bayi nde ntsi hatru. Inu nde ntsi hatru. Rimwambiyani ukaya, nyi wandru mlo Ulaya, mlo harumwa le dingo lahe mbaezi. Nyi tsi sawa nami. Hauka mi nde ulo harumwa entsi yahangu nikozao, nionao ze mbi zirendwao harumwa entsi yahangu. Hauka mi tsi sawa nami. Si riamini ridjitowa fidiya he ntsi yahatru. Kapvatsi marisiza, wala kapvatsi mashangaza. Mhara hafu, abakisha msubuti. Ngena rila mhewa Komori. Be mafitsi yahe mbaezi ya ushinu. Izo ikao ndo wafanyao. Wallahi, karitsi radhi nizo, na si ngasi tayari ya uwana niyo. Ngasi tayari ya uwana niyo. Owaze wahatru wawana na mamercenaires. Mamercenaires ikao kwadjaka udjulwa ewalandahu, kwayadjwamba sisi ridjuwao, e majeshi yahatru, izo wakanazo ho midjini hatru, hauka haina mndru, ngurangu we mwananya. Pvatsike mashangaza, pvatsike marisiza, bari ngapvo bunduki. Zila zifanyiwa zifume mwanadamu na nyunyi, ngarizambao, e mbaezi ya pewu, ya kifudjari, yatrendelwa, nele kukuba. Litsi ngofanya misafara ritsodjuwa, e misafara nguifanywa namnadje. Ngasi tayari riwane he ntsi yahatru, ikao damu ngazitsoka utiya, ngasi tayari zitihe. Kwezi watukufu wa Komori. Ngamumbosheloni marahaba mendji, nyi wandru ikao ngamdungao e video yinu. Mnyezi Mungu adjaanlie eka nyi wanono. Hususwani mze wahangu wambwa Jamaldini ikao nge Dar es Salaam ngufanyo dzihiro. Mnyezi Mungu nambe unono ukaya nge pvanu ngumdungo direct. Ngamushukuriyo kwezi mze wahangu. Na ushukuriye mwanamshe wahangu Fatima Said Karus omdjini Salimani. Tsina ushinda niwaze madzina pvanu. Sha ntsoka mumboshelani marahaba mendji. Epvo nge ngamumbosheloni marahaba nyi Wakomori nyontsi piya ikao ngamdungao e video yahatru yinu. Nano wadjo hidunga baanda pvanu. Ili e shababi mkomori yalamuhe dingosi. Ba ngamwamini ukana inde ntsi yahatru. Karinaka upvehwa harumwa ntsi ikao tsi nde ntsi ya Komori, ngariamini ukana wo ufosi kudzima, sha ngariamini ukana e ntsi yahatru, mpaka daula ya haki. Yepvo nge watukufu wa Komori, marahaba mendji, yo wadjibu nike djumwa upvoshela ze marahaba zahanyu. Mnyezi Mungu nadjaanlie eka owananyasi ikao ndo walo ho lopitali, ro walo pvondze, ro walo hundani, haina ya rosha unono, Mnyezi Mungu nambe o, insha Allah, yaredjeyi harumwa ze famiyi zahahe. Mnyezi Mungu nadjaanlie wandru ikao ndo walo harumwa e mabehewa ya kijeshi, hau ye mabehewa ya kipirizo. Mnyezi Mungu nadjaanlie warohe haraka, insha Allah, waredjeyi harumwa ze famiyi zahao. Mnyezi Mungu nahifadhwi Muhammad Mwana harumwa mdji wa Mbeni. Mnyezi Mungu yamtowe haraka, yaredjeyi harumwa ze hazi kawaida zahahe. Na uhifadhwi Mnyezi Mungu adjaanlie zuki wahatru, raisi mzamani wahatru, raisi Sambi, na Docteur Salami, Mnyezi Mungu nawanike hatima ndjema, waroho pvanu ikao ndo waliyo, Mnyezi Mungu yawatowe haraka, na unono, insha Allah. Epvo nge ngamshukuriyo owatukufu wadjamalifu, na ndo wanama wahe Chaîne Libre des Comores. Pvatsina udiwaza owanama watukufu wa Habari za Komori. Pvatsina udiwaza e mwanama mtukufu, directeur wahe CDN, nane mwanama Karim. Na ubushirilia omdji wa Membwadju ya Mitsamihuli, mdji ikao ndo nazaliwa, ngamwamini ukana ngwao pvadzima no dunge video yinu. Mnyezi Mungu nadjaanlie eka opvanu waliyo ngo wanono. Mnyezi Mungu adjaanlie eka wakena maesha na marahema. Mnyezi Mungu adjaanlie eka wandru ikao ndo rawadziha ho mdjini Membwadju, Mnyezi Mungu yawarehemu, yawanike mbepvo, insha Allah. Mnyezi Mungu adjaanlie eka wandru walo Ntsudjini, mdji wahangu, Mnyezi Mungu adjaanlie eka ngwao wanono, insha Allah. Epvo nge ngarikazao pvanu, rimbosheleni marahaba, na ntosa za kisalamu, ndo mwambiyani ukana, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ze djamaa piya salam, ahsantum, ngaridjo onana wakati wasa tsena, ika halakal mauti yarihiza, ahsantum, marahaba mendji, Wakomori. Ujimlifu mpaka daula ya haki, mpaka daula ya haki. Marahaba mendji.